Na bena, bena, bena do, makbona de bena, bena do. Fambul, una kushe, una kam o. Mi na Tentaya, the only woman wey get 35 shape. Maudo, everybody na Salone, send the code, vote for Maudo. I dey talk to unu, let we vote for the Pampas boy. Now, I wan make una vote for am. Yes, many are called, few are chosen. Maudo will tear am. Another person tear am o, e for go inside. Meaning, we no dey force you, but we dey talk to you. Una vote for am. Let e go inside the Big Brother. How dem for vote for mi brother, Maudo Wotoya? Ladies and gentlemen, woman and man, manu tetine metene no. This not just something for kwe and chege chege mamutong. Dotu, dalo no more bankonko bankonko. You just dey send text message 20, e dey send am to 5500. Because I just dey tell the people that one no more say una send am wey na 20, we don put am, then e send am to 5500. Because this look dey complicate me first. This na the way you don tell people dey wait for. Come on, come on, 20, e no hard. 20, send am to 5500. Maudo Water, we na only na the gutter water, Team Pampas. The garden na there. One man wey get one shiny, e don know say this trip 2019, Maudo na for vote for. For make people dem vote for Maudo for go for Big Brothers and Sisters. If you want see am na the cookery bafa. Send 20 to 5500. Remember, if you see me dey laugh tay you nervous, na Maudo don win Big Brothers. Bam! Rosalie dey vote for am. This na comedian Yemata, the laughing matter. I dey endorse Maudo, the Pampas boy, for let all mi fans and all Sierra Leoneans, let we give am the support. Na him dey for the pikin dem, and we all get pikin dem. Fambul dem, mi na Jabez Magnus Kono Theophilus Oniboy Augustus Emmanuel Tunji Pearce, president of SLAK. I dey endorse Maudo Wotoyo, the Pampas boy. Duya, duya, vote for Maudo. Mi people dem, this na the voice of God, Agnes Mokari. The only man dem mapa dignity and quality. Actually, I don tell the much man. E don big so, e dey fika, fika, fika. That e dey fika talk. Mi na the vice president for all the comedian na Sierra Leone. I dey endorse Maudo, the Pampas boy. Send 20 to 5500. Na FR, furfura na free. Lie, lie, eh bo. Wetin make you no for support you brother? Why? Maudo, we dey support you 2019 Big Brother housemate. If you no win, let dem forgive me. When see mi, Rosaline, I chill up for Maudo. I dey vote for Maudo. 11 10, 50 10, 11 10, 50 10. We wey dey here. Na we o. We that are here. We are we o. When you see, na this I dey talk. Fambul dem in Limba e come. I dey here with all the cross section comedian dem of SLAK. And we SLAK, we don devote weself for vote for Maudo. Maudo, the Pampas boy. Maudo, the Pampas boy. You know wetin you dey do? You just dey send code wey na 20, you send am to 5500. 5500. You dey send 20 to 5500. We that are here. We are we o.